Iọkwe in jota. Eñin ej part jilu, ak part three. Im ij kajjioñ in lewōj jet kain kōmeḷeḷe ko ñan kattipdikdiki, kattipdikdiki kajin eo ej kajin eo jinoin tata ilo, ejjab Ṃajeḷ. Kajin eo jinoin tata ilo aolepen laḷ in. Im ejeja armej eṇ ej kōnnaan ilo kajin in. Im elōñ ro, eṃōj aer aldo ilo aer kōnnaan, ro elōñ bōtōktōkin Ṃajeḷ ippāer. Im ij jab watōke men kein, ak ikōṇaan kwaḷọk jidik joñan aorōk in an kajin in. Ilo kar part juon iar kōnnaan kōn naan ṇe Genesis. Im ebōd jidik aō kar kōmeḷeḷeiki kōn aō kar jab jeiki ta ko ikar iten ba jinoin ṃokta jān aō kōnnaan. Genesis ej kōnnaan kōn out of nothing, ak jān ejej, from nothing. Im iar kōnnaan kōn Adam, im iar kōnnaan kōn Eve, iar jab jei meḷeḷe eo an Adam im Eve, ak Eve, eḷaññe inaaj spell e ilo peba, enaaj eñṇe Eve im Eve. Āinwōt ba tuju an mour in. Im ewaḷọk jet kain ṃwilaḷ. Im eḷaññe kwōnaaj lo kajin Ṃajeḷ, mour, eḷap aṃ maroñ bōk meḷeḷe kōn naan ṇe more. Eḷaññe eḷapḷọk an wōr mour ippaṃ, ewōr more than more. Im eḷaññe kwōnaaj lale jet kain bar naan ilo kajin pālle, kar juon ṇe naan generous. Iar lale ilo juon dictionary im juon meḷeḷe eo ejako aer kōmeḷeḷeiki, rej ba men in letok jān juon king ak juon prince. Im ilo meḷeḷe ṇe an kiiō, generous, meḷeḷein juon eo elukkuun jouj. Im jipeeḷ in generous. Eñṇe kwōj loe. Ak ñe inaaj jipeeḷ in Ṃajeḷ e, ekkar ñan kar jinoin aer kar bōk naan in, kwōnaaj lo ke jān Irooj. Bar likūti bwe kwōn meḷeḷe. Ikar kwaḷọk kōn Genesis, ej itok jān Latin. Ṃajeḷ ej itok ṃokta jān kajin Latin. Eḷaññe kwōj lale pija kein im ba, etke ña jeḷā men kein ak ij bōk jān ia, ikar katak kilen, katak kajin ko, tōre ko iar jikuuḷ. Wūn aō kar etal im jikuuḷ, ejjab kōn jabdewōt, ak ij jab watōk in kar rūkaki ilo juon wāween ilo Ṃajeḷ. Ak ewōr nañinmej ko raar waḷọk ñan eō, ro ejjañin wōr unokier. Elōñ jet rej ba nañinmej in būroṃōj epād ippa, ekkar ñan ṃantin Ṃajeḷ, jet rej ba raar kakapele eō, jet kain meḷeḷe ippān ri pālle, ijab kōṇaan lukkuun kōmeḷeḷeiki bwe ijeḷā ke jet ri pālle remaroñ alwōje pija in, im jet ri pālle remaroñ jeḷā kajin Ṃajeḷ im alwōj. Ak itōmak ke enaaj wōr ro renaaj alwōje pija in, rejeḷā wōn ña. Im ijab watōk wōn ña im jabdewōt, ak aorōk bwe meḷeḷe kein kōn kajin in ren maroñ in ajeeded. Im eḷaññe kwōj kōṃṃane juon sentence, im kajin pālleiki, im ba, I am tired. I am sleepy. I am hungry. I am happy. I am loving. Eḷaññe iba, I am loving, ewōr ro ilo Amerika in rej ba, kōjparok ta ṇe kwōj kōnnaan kake eḷaññe kwōj kōjerbale naan ṇe am. Ñe kwōj ba am, kwōn kōjparok. Im rej ba, etke? Kōnke kajin Ṃajeḷ im naan ṇe am ej kōnnaan kōn soul eo ad. Im men eo kwōj ba I am ilo kajin pālle, kwōj likūti ñan lo soul eo aṃ, men eo kwōj jar ilo aṃ kōnnaan. Im ejjab eṃṃan ñe kwōj ba, erro ña lukkuun lazy. Jejeḷā ke jejjab aikuj ba men in bwe enaaj ḷapḷọk ad lazy. Jejeḷā ke jejjab aikuj ba ilo kajin pālle im ba I am lazy bwe enaaj ḷapḷọk aṃ lazy. Im āinwōt ke kar mijinede ro jinoin, eḷap aer kar kōṇaan e ke elōñ kain ṃanit ko etto. Im elōñ ro raar kōṃṃan kōjak kōn naan ko an mijinede ro, ak kiiō jino waḷọk ṃool naan kōṃṃan kōjak ko. Im wūn aō kōṇaan kattipdikdiki men kein bwe en jino waḷọk jet kain meḷeḷe ko raorōkḷọk. Okay, itok ñan naan ṇe okay. Eḷaññe kwōj jipeḷ in pālleiki, kwō ba okay. Okay? Ak ñe inaaj jipeḷ in Ṃajeḷ e, inaaj jipeḷe rot ṇe kwōj loe. Innām kiiō raan kein ñe kwōj text message ak kwōj kōjerbal cell phone, kwōj kōjerbal wōt juon K im ṃōj. Kōnke kajin Ṃajeḷ men e. Ñe ij ba, o, ak ke, āinwōt ña ij kajjitōk ippaṃ eḷaññe kwōj ke errā ilo ta e ña ij kōnnaan kake. Im eḷapḷọk an ri pālle kōṃṃan naan rot ke. Ejjab bwe ren ba, rej itōn kōṃṃane, ak er ilo aer ba okay, āinwōt ba, koṃeañ ej ke errā ilo ta e ña ij itōn kōṃṃane. Kajin pālle, kajin Ṃajeḷ naan ṇe okay, kajin Ṃajeḷ naan ṇe am, ilo aolepen sentence kaṇe an ri pālle. Im elukkuun ḷap aer kōjerbale. Kajin Ṃajeḷ naan ṇe amen, kajin Ṃajeḷ Adam, Eve, generous, Genesis, ebar lōñ kain naan ko. Atoll. Kwōlo ke aō kar kōmeḷeḷe ilo part eṇ juon kijjien Lemuria, im kijjien āne kaṇ ilo Ṃajeḷ rej toḷ ko. Eḷaññe kwōnaaj lale naan ṇe an kajin Ṃajeḷ. Atoll. ATOLL, ak laḷ, tu laḷ in naan ṇe toḷ. An atoll is a toḷ. Ta, rej bōk jān ia etan, rej bōk jān kajin Ṃajeḷ. Kiiō, eḷap an ri Ṃajeḷ ba, Mājro mejān armej. Ak jejjab jipeḷe jiṃwe eo, kōnke jej jipeḷe ekkar ñan kar ri karōjrōj ro, wōn ro raar kōṃṃane etan men eṇ. Kōj wōj aolep jejeḷā jipeḷe Mājro. Ak ñe inaaj jipeḷe, ekkar ñan aō meḷeḷe, eñṇe meja ro. Meja, mejaṃ. Ñe inaaj lale mejaṃ, kwōnaaj lale meja, jenaaj bōk juon meḷeḷe eo. Ilo Baibōḷ ej ba, ilo rom, jenaaj oktak. Ilo rom, bōlen jejaje ta meḷeḷe in raan kein, ak ñe inaaj kiil meja im bar kōpeḷḷọke, juon in rom. A blink of an eye. Im ilo juon bar naan ilo kajin pālle rej ba twinkling. Āinwōt ba errabōlbōl. Ak āinwōt ñe inaaj lukkuun lale mejaṃ im ettōñdikdik. Ak kwō lukkuun lale meja im lukkuun ettōñdikdik. Im kwō kile juon iọkwe jān ilo ña. Ak ij kile juon iọkwe jān ilo kwe. Im meja im mejaṃ ñan doon. Jej bōk 100% ad iọkwe doon. Kwōnaaj lale, eṃōj aṃ jeḷā ko, eṃōj aṃ lo men in, kwōmeḷọkḷọk kwō pād ia, im kwōmeḷọkḷọk awa ta eo kwōj pād ie. Im ñe elukkuun lōñ armej rej ippān doon, ilo juon wāween limo, im juon wāween iọkwe. Jemeḷọkḷọk jepād ia, jemeḷọkḷọk jete awa, jabdewōt kain. Im eñin, ej paradise eo elōñ ro rej pukote. Ejjab bwe jen kōttar ñan juon ilju im jekḷaj eo me jejjab mour ñane, Irooj, raan kein. Bōlen elukkuun aorōk ñan kwe bwe kwōj ba ilju im jekḷaj eo aṃ aorōk. Ak ta rainin, kwōjjab ṃōṇōṇō ilo rainin ke, kwōjjab kwaḷọk aṃ iọkwe ke ilo rainin? Kwōjjab kwaḷọk jān romin mejaṃ kōn iọkwe eo ej ilo kwe ke? Jab kōttar ñan ilju, bwe kwōjaje ta eo an ilju. Kōj wōj jiṃor, jej ba, jejaje ta eo an ilju. Im eḷaññe jenaaj ba meja ro, inaaj ba a pair of eyes or paradise. Eñeo. Meja ro, pair of eyes is a paradise. Im ilo rom, jemaroñ oktak. Eṃōj aō lo an waḷọk men in. Jejjab aikuj in kōttar an armej make pukot iọkwe. Eḷaññe kwō jeḷā ke elōñ iọkwe ilo būruōṃ, kwōn jouj im jino kwaḷọk iọkwe eo ñan ro jet. Ilo tōre in, ij itōn bar 9 minit, im inaaj kajeṃḷọke part 3, bwe part 4 ña ikōṇaan kwaḷọk juon kain pepe eo enaaj bōlen jipañ an aiboojojḷọk ioon Mājro eo. Koṃ kanooj in eṃṃool.